Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Jenki mit Let's Play The Walking Dead uff Pälzisch. In der letschte Episode hämmer der Clementine e bissel beigebrocht, wie mer sich verteidigt, hännere die Hoor kürzer gemacht un hänn unsern tollen Plan, Achtung, Sarkasmus hoch drei, ausgearbeitet, dass mer ihr Eltern irgendwo im Marsh House in Savannah finden un dass mer dann noch irgendwie helfen, do grob beim Wasser e Boot zu finden. Klasse Sach, jetzt bin ich richtig beruhigt, ich hoff, ihr doch ach. Un dann simmer hier steh gebliwwe, weil uns die Gleise versperrt wurden. You better not be murderers or thieves. Un do owwe sin zwee neie Leit. Un jetzt finne mer mol raus, ob's Mörder oder Diebe sin. A group of guys is what we need. They're what you think we need. We're doing fine. For now. Okay, do hämmer so en Abgebrochene un so e Langi. Hey, dude. I'm Omid. Lee. Okay. Christa. What's the deal with the train? Christa un Omid. We're driving it. Oh, man. Look, you want to help us out? We could use some able bodies, and yeah, we really need some help. What's in it? Oh, shit. God damn, you guys have a kid. Ja, is uns gleich mol nochgestiege. What are you doing up here? Do you know how long it's been since I've seen a kid? Shit. What's your name? Clementine. Oh, so he gets to swear. Oh, this is great. See? Things are looking up. You're not her dad. He down there? It's that obvious? To me. And no, he's not down there. Huh. What's your story? Oh je. I came across Clementine alone. Sie werden sich das merken. First day all of this happened, I was actually incarcerated. Sick. Do you have any prison tats? Didn't make it that far. And everybody down there, they're cool? Wenn nicht jung und dumm. Lieber der Kenny. Kenny lost his wife and kid. Man, how long ago? Heute. What time is it? I don't know. 4? Maybe 2 hours ago. God damn. Ja. We're sorry for anything that's happened to you guys. Du hast dich entschieden, ihnen Kennys Geschichte zu erzählen. That tank is your real problem. We'll help you with it, but if we see anything we don't like, we're moving on down the road. Alone. Ja gut, kann ich nochvollziehe. We'd appreciate the help. You can't just blast through it, I guess? If you could get it down, the rest would probably be pretty easy. We'll start there. We'll come down and settle in and see if we can help. Okay, ja, die machen doch mol en ganz nette Eindruck soweit. Go talk to your people, man. Oh, me? What? Am I gonna have to tell your people the plan or what? Okay, ja, ziemlich direkt, die Fraa. It's empty. Awer der Omid is nett. Awer klar, die Christa, die darf ruhig ach misstrauisch sei. Wär ich ach bei neie Leit. That's about the only useful thing in here. Okay. Klebeband gefunden. Allzweckwaffe. Anhängerkupplung. Okay. Hämmer hier noch irgendwas Nettes? Nee. Anhängerkupplung. There's no way I'm pulling anything apart down there. Okay. Mit der Clementine kann ich net redde. Gehn mer mal runner. Guys, this is Omid and Christa. Not big on welcomes. Like I said, we could use some good people. We just wanted to say hi and say your train is pretty cool. But we're not looking for charity. We could help you guys, though. Maybe. So, yeah. Ach, sie schließen sich uns an, oder? Nee. Tanker. Plan is to cut that tanker down and be on our way. Seems like plan enough to me. You want to start in on that tanker? I'll get to know the girl for a minute, if you don't mind. And why don't I show you how this thing works, in case something happens? Really, Ken? It's probably for the best. Someone might want to have a look inside of that station back there. Das wär wohl ich wieder sei, ne? Let's do this thing. Okay. Er spielt Gitarre. I'm glad someone's managed to keep the spirit. Learning the ropes? Can't be too hard, right? Ja, genau. A lot of levers I can't wait to use. Wofür man sunscht e Ausbildung braucht, das kann ja net so schwer sei. Maybe we can drive in shifts. We'll see. How have you two made it this far? You seem dangerously normal. Ja. Christa doesn't let us join groups, and I'm a fucking scrapper. I got the feeling she takes care of you. Please. I've saved her ass hundreds, tens, sometimes. How long since you been home? Like 6 months. We were on the road for a while, and then, you know. That's rough. Our cat is gonna be pissed. Talk to you later. Apropos Katz, ja, meiner, der schloft grad hier uf meinem Bett und ich hör ihn durchs Mikrofon, beziehungsweise durch die Kopfhörer hör ich ihn bis hierher schnaufe. Das sagt schon einiges über die Qualität von dem Mikrofon aus. Wenn ich den bis hierher höre kann, hinne hockt er und schnauft in ennerer Tour. Und ich hör ihn die ganze Zeit. Aber so laut ist er normalerweise net. Das sagt wohl eher was über die Sensibilität von dem Mikrofon und dem Kopfhörer aus. Wo sind die annere? Das sind die, okay. You interrogating this woman for us? Yep. She set off any alarm bells? Not yet. She's very thorough. That's what I like to hear. Jawohl. Okay, mit ihr nochmal. Hey there. That's a pretty useful radio for her to be holding on to, no? It's busted, but it means something to her. Oh, I understand. Careful. She's a crack shot now. You got this girl shooting guns? Ja. Look, I don't need a lecture. You weren't getting one. It's good. She should be able to take care of herself. Na alla. Where you from? San Francisco. Okay. Jeez, a long way from home. Das ist wirklich weit weg. I blame the one in there. He wanted the great American road trip. Ach so. Well, he got a little more than he bargained for, huh? Who the hell is into Civil War history anyway? Other than old white guys. Wonderful. You two will be thick as thieves. Okay. Du hast erfahren, dass Omid sich für die Geschichte der Südstaaten interessiert. What were you two arguing about when I was coming up the ladder? Nothing. If you're gonna be around for a while, be good to know what baggage you got. Then maybe we won't be around for a while. Not sure how we'll get that tank down. Christa war nicht erfreut, dass du dich in ihre Angelegenheiten eingemischt hast. Okay. Ja klar, de Lee war jo für Englisch und für G'schichte Professor an der Uni. Klar, dass der sich dann auch für amerikanische G'schichte interessiert. Talk to you later. Ah, okay. Ich hätt gedacht, mir könnten den vielleicht drauf aaspreche, was die Christa gesagt hat. Na gut, dann bleibt uns ja wohl nix anneres übrig, als dass mer jetzt do hinne hie gehn und uns do mal e bissel umgucken. Klebeband von do hämmer abgestaubt, ansonsten gibt's da wohl nix mehr. Zum Bahnhof. Can I follow you over there? Ah, jo. Like the new girl? I do, but it's like we're a team, like you said. Yeah, all right. Come on. Clementine and I are checking out this train station, all right? Hustle over if you hear anything. Okay. Jo. Dann mache mer in dere Episode noch die Erkundung vom Bahnhof, würd ich sache. Weil jetzt wär's mer schon e bissel zu früh, um abzubreche. Und da ich mittlerweile aach wees, ah, Survivors Inside. Da ich mittlerweile aach wees, wie ich das mit'm Schneide zu erledige hab und wie das funktioniert, Episode zusammenzuschneide, wär ich dann doch sehr dafür, dass ich dort die Station noch mitnemm. Okay. McCabe Imports. Okay, nur die ganze Werbeträger hier. Auto Parts. Macon. Seit 1931. Jo, alles klar. Do können mer uns noch die Farbeemer aagucken. Somebody was doing some painting. Ja, e bissel. Okay, dann gehn mer aber zum Bahnhofsgebäude rein. Okay, die Clem rennt schon vor. Aha. You should wait for me before trying to open doors. Sorry. Na was. Luckily, it's locked. We'll get better at working together. Richtig. Das kriegen mer schon gebacke, die Sache. Irgendwie kommen mer do schon rei, würd ich sache. Gucken mer's uns erscht mal aa. Kann da drin nix sehen. Uffdrücke geht net. Right. Un öffne. Aa net de Fall. Okay, mit ihr redde. We'll have to find a way in. The window's open up there. Maybe I could look in? Ugern, aber ja. Ugern, ja. Window's open up there. Maybe I could look in? Ne? Okay. Why don't I put you on my shoulders and you can peek into that window up there. Clementine benutzen. Sounds good. Ah, ich loss die Clem ugern in e potenziell verseuchtes Walker-Gebiet rei. Okay. Oder wo Überlebende drin sei könnten. What do I do now? What do you see? Lots of crates and stuff. Maybe we can find the key or figure out a way to knock this door down. Kenny'd probably have me pick the lock. Which actually might work now that we have the time. I think I opened it. For real? I think so. Okay. Ja, tatsächlich. Well, I'll be damned. Na, dann gucken mer uns mal drin um. Be careful. I'm supposed to tell you. Ja, richtig. Ihr grüne Aare sehen als sehr gelb aus, find ich. Was is dann do? Shipping and Receiving. God damn, it's dark in here. Maybe I can hold the door open? I don't like that. I'll prop it open with something. Okay. Dann halte mer mal die Deer mit irgendwas offe. Ja, uns laaft die Zeit ab. Okay. Damit hämmer aber mehr oder weniger e Nahkampfwaffe uffgewwe. Das find ich net so gut. Hämmer Lötlampe drin. Die is praktisch. That's exactly what we need. Ja. Over there? Yeah, we need to get in there and get that blowtorch. Die wär praktisch. Do könnt mer's abschweiße, die Kupplung. Und do kumme mer normal rei, oder? Locked up good. Okay. Bräucht mer Schlüssel wohl, ne? Sonst hämmer hier nix. Wish that thing was in my hands instead of over there. Ja. It's too dark otherwise. How we doing? Good. What do we need? Something to help us deal with the tanker out there. Ja, generell würd ich sage, en Schlüssel wär jetzt aa net verkehrt. Ah, do aber. Okay. There's some space up there, but not much. We're lucky I'm so little. There we are. Würd mer sage, mit'm Omid hätt mer das aa mache kenne, der Zwerg. You okay going over the top of this fence? Yeah, definitely. Okay, hoffe mer nur, dass kein Walker dort driwwe is, der sich do versteckt hat. Go on and grab the keys, Clem. Come on, scoot. Oh oh. Behind you! Ih. Anna. Hoppla. Ih. Anna. Und labte sich an dem, was hervorquoll. Okay, das war jetzt net so gut, Sie sind tot, ja. Ich hätt de linke Stick benutze solle, ja, um zurückzuweiche. Go on and grab. Gut, das war net so gut. Come on. Das mache mer jetzt aber richtig. Behind you! Das hätt se aa früher sache kenne, find ich. Okay, jetzt aber. Noch hinne, ja, ja. Und den hole mer uns. Jetzt bist du dra. Ah, und jetzt du. Du ekliger Unerkiefer-Typ und Einaugenwiderling. Hoppala. Ja, de Lee is schon e ziemliche Sau, wenn's druff aakommt, die Sache. Okay, aber sie war schon bereit gestanne mit de Waff. It's okay, it's okay. Everything's fine. Wär aber ziemlich tricky gewese, do durch die Gitterstäbe zu schieße, find ich. Oh. Oh oh. Keys, now! Okay, nemme mer uns die Schlüssel. Wehe, du loschst se falle, Kerl. Wehe, du loschst se jetzt wieder falle. Na, alla. Un mach's gut. Widerling. God damn. That didn't go so good. Ja. Not go so good. We're okay. Everything's okay. Schön, dass er uns mal wieder die Lage erklärt hat. I thought I heard a gunshot. We're fine. We found some walkers. You and an 8-year-old versus three of them, huh? Find ich fair. We handled it. Yeah, it looks like. What if you hadn't? I'm gonna go make sure the noise didn't cause us any problems. Ja, mach das mal. Ach Gott, guck net so wiescht. I hope you know what you're doing with her. Ja. Me too. For her sake. Christa wird das nicht vergessen. Ja, ich glaab, s G'schickteste wär generell, wenn ma do in so e Gebiet reigeht un erscht mal hier pfeift oder sowas, Uffmerksamkeit erregt, da kann ma wenigstens die paar Walker erledige, die do sin. Un die überraschen en danach wenigstens net. I'm a little shaky. It'll pass. Okay. Gehn ma mal do rei. Leeres Regal. Not much business back then. Offenbar, ja. Da hole ma uns das Ding jetzt endlich. We got it. Let's go outside now. Jawohl. What did we learn? I'm not ready for a gun. Ach was. Wir haben gelernt, keine Angst zu haben. We learned not to be afraid. They should have got us. But we got them. Yeah, you're right. Natürlich. Thing that will kill us. You understand? Ja, sie lächelt wieder so dümmlich. Sie hat's verstanne. Clementine wird sich das merken. Ja, jetzt hämmer aa noch de Bahnhof mitgenumme, ihr liebe Leit. Un ich jetzt sache, um die Aahängerkupplung un um das Problem auf der Schiene kümmern wir uns in der nächschte Episode von Let's Play The Walking Dead uff Pälzisch. Machen's gut, bis dohi, eier Jenki.